Scatta l'ora. Bene. Poi è passato alle 5:10, eh. Va bene. È l'Arlecchino. Boh. Sono tre carrozze diverse.